देखो काका, बोलजो मती हो, पेरू आई रहो, मजा लांगा। उड़ी रहो, पेरू आई रहो, मजा लांगा अबार। अरे नी बोलू रे, कटे नी बोलू तो। आवन दो, देखो, आवन दो। ए पेरू, क्यां जाई रो, का रे? मु क्यां जाई रो, मु घरे जाई रो। अरे, या बात तो ठीक है रे, पर अबार स्कूल नी गियो, का रे? तू जाई रो कोनी, न्यू दौड़ी रो तो इस लुंगी में ने, बनियान में ने। छुट्टी है, छुट्टी आज तो। अरे, कई जाऊं रे भणवाने, वणा मास्टर ने कई नी आवे, भणावे कई उंडा सुंडा भणावे ने, और कुटे ने, वां जाओ कई। हाँ, कुटियो कई थाने? अरे, कुटियो कई, वणे बोर्ड पे लिख्यू के महाभारत किसने लिखा था? ने उठी उठी पूछी रा सोरा ने, मैं कई दूं, आपने लिखा था। तो कुटवा लग गया, मारी कई गलती बताड़ो नी यार। हाँ, थे तो सही कीधु के आपे लिख्या था, सही बात है के? अरे, कई ना आवे मास्टर ने, न्यू सुत्या बनावे खाली। मने तो सब आवे, इंग्लिश में ने हिंदी में सब वांसी लूं मु, सब आवे मने। इंग्लिश आवे थने, इंग्लिश? पूछ, कई पूछी रो इंग्लिश में? सब आवे, इंग्लिश वांचता, मोबाइल में भणता, सब आवे मने। अच्छा तो बताड़, वो बकरा ने इंग्लिश में कई के? बकरा ने इंग्लिश में बोकड़ो के। हाँ? नो, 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 नो। क्या सही में बोकड़ो के? मने तो ध्यान ही नहीं के। मतलब, अपने इंग्लिश में बोलता रोज, "बोकड़ा, बोकड़ा सरावन जा रहा, बोकड़ा सरावन जा रहा।" हाँ, तो कहता ज वेगा, भणवा जाई रहा, आपन कई नी के, मने कई नी के। अच्छा, ये ठीक है, इंग्लिश तो छोड़ा, अबे एक और सवाल पूछूं मु तने। वो बताड़ देगा तो मु हमजी जाऊंगा के हाँ, तू पास है। हाँ, पूछ नी, कई पूछी रो? आपणे तैयार हाँ जवाब देवा वाते। अच्छा, दो जणा था, है नी, दो दोस्त था। एक दोस्त रू नाम थू ले मारे, ने दूसरा दोस्त रू नाम थू दे मारे। तो वणी में ती ले मारे मरी गयो, तो कुण वंस्यो? दे मारे। का रे? कां दे दी मारे? थे तो कीधु दे मारे। तू रुक यां ज। गयो है, कने बुलावन गयो है वो। हाँ, तो मु के डरू कई? हैं? आंदो, कुण आई रू? फालतू मजाक मत करे कर दे मारती, हाँ। खत्म। बाय बाय।